بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. Wagi d dders wis 22 من دروس شرح المختصر الفقهي للشيخ خليل، umi neqqar s teqbaylit Sidi Xlil. Qesdeɣ ad ttɛawadeɣ akka mkul merra. Ayɣer? D yiwen n wawal, ahat, aṭas-agi t-nettu. Ur nebɣi ara ad t-nettu, d asmekti. Yakk imɣaren-nneɣ akk di zik, ad k-inin ad nruḥ ar Sidi Xlil. Bac bnadem ad ikkes aɣbel, ad iẓer belli Sidi Xlil-agi d ccreɛ. Sidi Xlil, مختصر فقهي. Taktabt-agi i kent-qqareɣ tagi, مختصر, résumé, concentré. Yeɛni مركز، أو مختصر مركز للفقه الإسلامي di tektabt-agi اللي هي نثرية. متن نثري، المتون, win ma qqaren lmutun, dagi c'est une méthode i ssexdamen, c'est une méthode, طريقة معتمدة, ima ssexdamen في شكل نثر أو في شكل شعر, ima d asefru, ki d asefru, ccɣel Ibn Ɛacir, Ibn Ɛacir di lfiqh, d asefru, d asefru murakkez, ad teɣreḍ deg-s kullec. Neɣ في شكل نثر, am wagi, rrisala i nxeddem dagi mkul lḥedd belḥedd, yeɛni s nnuba, yiwet nxeddem الرسالة لابن أبي زيد القيرواني, ass-agi d Sidi Xlil. U Sidi Xlil-agi, kwi d-smektiɣ ay atmaten, imɣaren-nneɣ zik sɣarayen-t. Sɣarayen-t ama di leǧwameɛ, ama di tmeɛmrin. من باب التذكير, zik ḥeffḍen-t s waṭas. Ad d-fkeɣ yiwen, isem-is Ccix Ɛisa ben Mesɛud Lmengellati. At Mengellat. Anda d-usan At Mengellat? Anda? Saḥit, بارك الله فيك. Di Ɛin Lḥemmam, Micli, dinna i llan At Mengellat. Wagi d yiwen imusnawen imeqqranen n tmurt Lezzayer, neɣ n temnaḍt-agi-nneɣ, yeḥfeḍ المختصر الفقهي في زمن قياسي, yeḥfeḍ-it di 3 cchur u nneṣ. 3 cchur akked nnefs yeḥfeḍ المختصر الفقهي. Ass-agi ay atmaten newweḍ-d di dders 22، فصل في قضاء الفائتة مطلقا. Wagi d lɛunwan n dders. Lɛunwan ɣezzif cwiya, ad t-nexdem fi ḥelqatayn. Lḥelqa n wass-a d lḥelqa i d-iteddun. Ilaq ad nehḍer tazwara ay atmaten, belli taẓallit ikteb-itt Rebbi s lweqt, بالأوقات. Yenna-d Rebbi di Lqur'an, في سورة النساء، الآية رقم 103: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. سورة النساء، الآية 103, verset 103. D acu i d-teqqar laya-agi? Ad d-teqqar taẓallit tesɛa lweqt. Tura aql-aɣ acu i d-yewwin, ad nẓall ṭhur. Mkul taẓallit tesɛa lweqt-is. U lweqt, سبحان الله, yewseɛ. Illa deg umi qqaren lweqt lixtiyari. Illa lweqt lfaḍil. Illa lweqt ḍaruri. Lweqt lfaḍil anwa? Yeɛni أفضل الأوقات أولها neɣ أوائلها. أول الوقت هو الوقت الفضيل. Mi yekcem lweqt n tẓallit, yedden, d wagi akk i d lweqt ifeḍl akk ɣef wiyaḍ yakk. Isem-is lweqt lfaḍil. U laya slam-as: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Walakin i win ur nezmir ara ad iḥḍer tura taẓallit, ɛadi, ikcem di lweqt umi qqaren lweqt lixtiyari. Win iẓallen fi 1, fi 1 u nneṣ, fi 2, 2 u nneṣ, 3, 3 u nneṣ. Yakk lweqt-agi, isem-is lweqt lixtiyari. Win iẓallen ɣef 3, ur s-qqar ara tesɛiḍ retard. Ur yesɛi ara retard. Wala ma iẓall ṭhur ɣef 3. Atan di lbiru la ixeddem. Atan d amsafer deg ubrid. Atan ahat ɣur-s inebgawen, yettwaṭṭef, rfed ssers ila axiri. Ad iɛass kan lweqt-is. Bɣiɣ ad iniɣ ccṛeɛ yessewseɛ fell-aneɣ. Ṣafi, ila lweqt lfaḍil d wa. Tura yekcem lweqt, ad nẓal 10 dqayeq, rbeɛ ssaɛa ad nẓal. Wagi lweqt lfaḍil, yif akk lewqat. I win yesɛan liser, myesser fell-as. Mbeɛd, lweqt lixtiyari yewseɛ, t-id-iniɣ akka, bac ad t-nefhem. Iẓul yiwet 1:30, ɛadi, weqt ixtiyari. Iẓul di lweqt, iẓul f 2, iẓul di lweqt, iẓul f 3 di lweqt, f 3:30 di lweqt. Yiwen ur yezmir ad s-yini teffɣeḍ di lweqt. Ɛadi, yesɛa lajer. Lidalik lɛulama acu d-nnan? Nnan-d: الوقت الاختياري في أي جزء منه أوقعت صلاتك فصلاتك أداء. La qaḍa, ada, yeɛni tẓulleḍ di lweqt. I ma yella yiwen, smeḥt-iyi, yesɛa ḍuruf muɛeyyana, llant asbab ɛla kulli ḥal, mačči d lweqt-is tura ad t-id-necreḥ, ad iruḥ alma d lweqt ḍḍaruri. Lweqt ḍḍaruri, mi mazal, matalan tura lmeɣreb, matalan, f 6:30. Ad tafeḍ yiwen yettwaḥṛes ur yezmir alamma d 6:25. Iẓul lɛaṣer. Ad s-nini tẓulleḍ lɛaṣer di lweqt ḍḍaruri. Ur iǧuz ara ad twexxreḍ taẓallit-ik arma d lweqt ḍḍaruri, siwa ma tesɛiḍ leɛder. Akka ara nemsefham. لا يجوز تأخير الصلاة إلى الوقت الضروري إلا لمسوغ شرعي. Faraḍan, ad nexdem, tkecmeḍ di tẓallit, lɛaṣer. Allahu akbar, tẓuleḍ yiwet n rrekɛa, tesliḍ i ccix idden lmeɣreb. Aql-ik tẓuleḍ di lweqt. Lfeḍl n Ṛebbi subḥanu, ṛṛeḥma-is tewseɛ. Llant ṛebɛa ṛekɛat i lɛaṣer. Kečč tẓuleḍ kan tamezwarut, qbel ad idden lmeɣreb. Tlata-nni, yekcem lmeɣreb. Walakin madam teddimariḍ, tkecmeḍ i tẓallit, yeṭṭef-ik lḥal, mazal yeffiɣ lweqt n lɛaṣer, ad tettwaḥesbeḍ am win iẓullen di lweqt, walakin ḍḍaruri. الإثم يتحقق إذا كان التأخير بغير عذر، إذا كان بغير مسوغ شرعي. Ma ula ma lɛudr, فقد أديت صلاتك، وهذه من رحمة الله. Tagi si ṛṛeḥma Ṛebbi. Umur daqiqa, i ma yella yiwen almi d 7 neɣ 8 neɣ 9 n yiḍ, iẓul lɛaṣer, ad s-yini tagi d lqaḍa. Wagi tkecmeḍ di lqaḍa, c'est-à-dire tɣermeḍ taẓallit-ik. Lweqt kan weqtu ada, wa weqtu ada llan deg-s tlata: weqtu faḍila, weqtu ixtiyari, weqtu ḍaruri. Yella umi qqaren lqaḍa. Lqaḍa, yeɛni ma ifuk akk lweqt, dinna d aɣram i tɣermeḍ. D amsefham. I ma nuɣal-d ar win akkenni ur iẓẓul ara yakk, yewweḍ 15, 20, 25, 30, 40, almi d yiwwas yehda-t-id Ṛebbi. Axaṭer axi nekkni ɣur-neɣ, d Remḍan i yesɛan zzher akteṛ n tẓallit. Remḍan yesɛa zzher akteṛ n tẓallit. Tfehmem-iyi d acu i bɣiɣ ad iniɣ? Wigad i ttuẓumen akteṛ n wigad i ttẓallan. Ma nexdem akka les statistiques, ad ɣ-d-tban clair, waḍḥa. D acu ad d-ini wigad-agi? Ad sen-nini, ilaq ad tɣermem taẓallit-nwen. D wagi d lmuḍuɛ n wass-a. Acu d-ixdem Sidi Xlil, ad fell-as yeɛfu yerḥem, yenna-d: فصل في قضاء الفائتة مطلقا. Muṭlaqan, meɛnetha ad tt-tɣermeḍ. Mbeɛd acu d-yenna fi lmuqaddima? Yenna-d: وجب قضاء فائتة مطلقا. Taẓallit ifaten ilaq ad tt-tɣermeḍ. Ama d yiwet, ama 20, ama 100, ama 200, ama 300. Yakk ayen iruḥen. Walakin tura yezmer ad k-yini yiwen: Nekkini ur zmireɣ ara ad ɣermeɣ. Neɣ amek ara ɣermeɣ? Ad s-nini teshel. Tamezwarut, ɣrem ayen umi tzemreḍ. Tettwalaseḍ di 10 snin, neɣ di 50, neɣ di 7 snin, ɛadi. Mi teẓẓuleḍ ṭṭhur n wass-a, lḥaḍira, ɣrem-as i yiwet nniḍen, tin iɛeddan. Ɣrem. Lɛaṣer, ẓẓul tin n wass-a, ɣrem tin iɛeddan. Lmeɣreb, lɛica, ṣṣbeḥ, akked ṣṣbeḥ. Xemsa tẓulla. Ṣafi, melmi mkul ass tɣermeḍ yiwen wass, tagi c'est une méthode, tagi d ṭṭariqa. Fessuset, xfifet. Tella ṭṭariqa nniḍen, tura akka yiwen yettwalas, melmi neẓẓul ṭhur, ad iruḥ ad iṭṭef amkan, ad iẓẓal ass complet. Ad iẓẓal lefjer, neɣ ṣṣbeḥ, ṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica. Atan iẓẓul une journée, waḥed 20 minutes ifuk-itent. I ma iwala iman-is mazal yeǧhed, yezmer, rnu-yas yiwen wass nniḍen. Ṣṣbeḥ, ṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica, ẓẓul yumayen. Ẓẓul telt ayyam, tagi d ṭṭariqa. D acu, mačči melmi tebdiḍ aɣram n tẓallit ilaq chaque jour, non. Balak tura aql-ak isuɛed-ik lḥal à l'aise, ass nniḍen xaṭi. D amsafer, tesɛiḍ inebgawen, yella lehlak, yella lecɣal. Ɣrem melmi tzemreḍ. Rkan di nniya belli tettwalaseḍ. A win yettwalasen ilaq ad ixelleṣ. ودين الله أحق أن يقضى. Nemsefham. Mi tura yezmer ad teslem yiwet lfetwa. Tella, min bab lmenhajiya lɛilmiya. Yiwen yeẓẓay fell-as, izmer yuktir min nnawafil. Akini kini, aṭas i ttwalaseɣ, tura ad xedmeɣ kan nnawafil aṭas. Rawatib ad dubliɣ, nnafila ad dubliɣ, ṣalat lqiyam deg yiḍ ad dubliɣ. Ma d lqaḍa ur zmireɣ ara. Wagi رأي فقهي، ولكن الرأي الفقهي المعتمد لدى السادة المالكية في جميع مصادر المالكية، ama di Lmuwaṭṭa, ama di Rrisala Ibn Abi Zayd Lqayrawani, ama di Ibn Ɛacir, ama di Sidi Xlil, ala, nekkni nettwalas ad nxelleṣ. I ma yemmut yiwen qbel ad ikemmel, Ṛebbi ɣafur raḥim. Izmer yiwen yebda taẓallit f 60 sna, xaṭer nesɛa-ten. Nesɛa lɣaci, tessnem-ten, nessen-iten. Taẓallit-agi ur tt-ixdim akk d aɣbel akk. Balak ixeddem lxir, yerna cciṭan yewɛer, ittkellix. Ad s-yini yiwen, keččini d argaz lɛali, ur k-ixuṣṣ walu. Ul-ik zeddig, tḥemmleḍ imuḍan, tettɛawaneḍ imeɣban, iwjilen, txuṣṣ-ik siwa tẓallit, akked Remḍan, akked leɛcur, akked lḥiǧ. Ṣafi keččini ack-ik. Cciṭan ittkellix akka, u netta taẓallit d nettat ara nettewḥaseb fell-as d tamezwarut. Taẓallit ad nettewḥaseb fell-as d tamezwarut. Madam d tamezwarut, awah a Ṛebbi, ad s-nefk azal, yaxi teẓram asefru s-yenna umedyaz, yenna-yas: "A lmumnin, yyaw ad nru, f lweqt-agi ideg nella, mačči akken ɛud ad teḍru, ineslem ur nettẓalla." Ccɣel c'est grave, yeɛni amek? D ineslem croyant non pratiquant. Mačči akken ɛud ad teḍru, ineslem ur nettẓalla, almi syen ay taggara, ssuq ma yeɛmer ad yefru, ɣas ma yezzenz s leɣla. Bac ad ɣ-d-isduqqes, leswaq akk n ddunit ad ɛemren u ad frun, ula d ssuq n ddunit ad yefru, ad d-yas wass ad yemmet bnadem, mi yemmut dayen فقد قامت قيامته, u ad nettewḥaseb f tẓallit. Taẓallit s wazal. لذلك الإمام رحمه الله، yeɛni Sidi Xlil, yenna-d: "وجب قضاء فائتة مطلقا." ولكن تقضى كما وجبت. Matalan, gma-tneɣ yella d amsafer. Matalan, d amsafer, iṭṭef-it lḥal di berra, di Wehran, neɣ Qsenṭina, neɣ anda yella, ur iẓẓul la ṭhur, la lɛaṣer. Ikcem-d ar Tizi Wezzu, iɛedda lmeɣreb. Amek ara iɣrem taẓallit-is? Ad tɣermeḍ snat, snat kan. Mačči rebɛa, rebɛa. Xaṭer mi d amsafer, tesɛiḍ lḥeqq ad teẓẓalleḍ ṭhur snat, mačči rebɛa, lɛaṣer snat, mačči rebɛa. Keččini iḥettem-ik lḥal mi d-iwweḍ ɣer dagi, tura Tizi Wezzu, iɛedda lmeɣreb. Ad tent-tɣermeḍ akken llant, ur n-tɣermeḍ ara rebɛa, rebɛa, xaṭi, n-tɣermeḍ snat, snat. Daɣ الصلاة السرية تقضى سرية. Win ara iɣermen ṭhur, ilaq ssirriya, xaṭer ssirriya, mebla ṣṣut. I ma iɣrem lmeɣreb neɣ ṣṣbeḥ neɣ lɛica, ǧehriya. Llant ttafaṣil nniḍen, ad tent-id-necreḥ, ncallah, di dders i d-iteddun. Ǧǧiɣ-awen talwit, ar timlilit, sslam Ṛebbi fell-awen.